Pòmòrsczé grodë. Pòmòrskô bëła przódë baro bògatô. Rib z jezór, stawów i mòrza bëło wiôldżé mnóstwò. W lasach nieskùńczonëch żëłë jelenie, bawòłë, kònie, miedwiedze i dzëczi. Bëło masło i mlékò, miód i pszénica, mak i len, a czejbë jesz rosło wino, òliwa i fidżi, to bë bëła zemia òbiecónô. Taczé bëło bògactwò w drzewa brzadowé. Tej téż òd kùpców jaż sã rojiło, òd kùpców grecczich, arabsczich i żëdowsczich. Nôwicy jich wôbił jantar. Òd czasu, jak ten sã zjawił, Pòmòrskô ju ni miała bezpiekù. Òd mòrza i òd kraju, òd pòrénkù i òd wieczora, na òdmianã szłë dënëdżi najazdów. Pòmòrzanie rzucëlë płudżi i lutnie, chwëcëlë miecz i tarczã, tak òni szlë na bój za krôj i wiarã. Rôz zmówilë sã wrogòwie i znienacka napadlë Pòmòrzé. Bój béł straszny. Gromadë całów wërôstałë, lud sã wërzasł. Czej biskùp Òtto szedł drogą przez las, wëbiégł mù naprocëm człowiek òbdzarti i prosył gò ò sól. Biskùp òfiarowôł mù pieniądze, ale nen chłop mù òdrzekł: Pieniãdzy jô nie chcã, jô chcã solë, bò ju 7 lat mijało, jak jô chleba nie jôdł, le rëbama sã żëwił. Pò òstatny bitwie jô wzął seczerã i rzekł do białczi: Pòj. Tak ma szła na Kaszëbë, nalazła òstrów w jezorze i zlepiła sã chëtkã. Tej to Pòmòrzanie zaczãlë stawiac pò całim kraju mòcné grodë. Tëch bëło tëli jak gwiôzd na niebie. Sladë pò nich jesz dzysô sã natrôfi pò górach i pò bagnach. Na Łësy Górze przë Gòstomiu béł pòtãżny gród. Pón tegò grodu wzął sã żonã przecudny ùrodë. W ti sã zakòchôł pón niedaleczégò grodu na Garecznicë pòd Bòrzestowã i wëkrôdł jã. Noc bëła cemnô i wilcë straszno wëłë, czej òn z nią ùcékôł. Czej pòszkòdowóny z łowów dodóm wrócył, zebrôł òn ògromné wòjskò, pòbił najezdnika i zniszcził jaż do zemi jegò starożëtny gród. Tej òn pòwrócył do chëczi i wërzekł straszné przeklãctwò. W ti chwilë òn i całi gród ze wszëtczima skarbama zapadł sã głãbòk w zemi. Òd czasu do czasu ùkazywô sã jaczis człowiek i prosy ò wëbawienié, ale nicht mù tegò dac ni mòże.